بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا ما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك ميسر كل أمر عسير. Нилъ цӀалулеб буго имам Жалалуддин СуютӀиясул, рахӀимагьуллагь, хӀадисазул «Аль-ЖамигӀу Сагъир» абураб тӀехь. Гъоркь дарсида нилъеца бицун букӀана дару гьабизе ккеялъул. Аварагас нилъеда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цинги гӀемераб жоялъе даруги малъана ва гьединго гӀемераб жоялъе профилактикаги малъана. Гьелъ абизе буго, цо диргьам, درهم وقاية خير من قنطار علاج абун. Цо диргьам нилъеца профилактикалъе хӀалтӀизабизе, гьеле гьеб нилъее бигьаябги, учузабги, цинги буго, нилъеца къинтӀар, цинги меседалъул хвезабиялдаса. Ай, нилъеца профилактика абун мехалъ, нилъеца гӀемер жоги гьабизе кколаро, нилъеца гӀемер гӀарацги хвезабизе кколаро. Цинги доб унти нилъеда буссараб мехалъ, нилъеца гӀемер дараби росизе ккола, гӀемер лечение гьабизе ккола. Доб замана доб лечениеги гьабичӀони, доб хронически буссуна, цинги гӀумруялъ нилъ доле дудасан страдать гьарун хутӀун. Гьеб жо цохӀо лечениялъе гурониги, цоги-цоги жоялъеги букӀуна. Цо машинаялъул заманада цинги тӀадул кьвагӀи ккани, цинги нахъе хисани, цинги тошидамуда балагьани, доле доб жо цинги къачӀазе бигьа букӀун. Хадуб цо жо беккизан тараб мехалъ, цо жо хола дудасан, цоги жо хола дудасан, цоги жо хола, дулъухъ цинги 10 000 гъурщидаби бакӀалъ 100 000 гъурущги уна, заманги ун. Гьелъ аварагас нилъеде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, профилактикалъеги гӀемераб жо малъана. Гьанже нилъеца доб тмин цинги хӀалтӀизаби, нилъеца гьоцӀо хӀалтӀизаби, нилъеца имбирь хӀалтӀизаби. ХӀатта нилъеца гьекъолеб лъим, нилъ гӀемер кванангутӀи, гьел 70% унтабазул абулеб кванидаса бачӀунеб бугеха. ГӀемер кванангутӀи, кванараб мехалъ гӀорцӀун кванангутӀи, цинги гӀемер нилъ кьижунгутӀи. Къасиги кьижун мехалъ, нилъ, гьанже тохтурас абула, цогияс абула, нилъ 8 сагӀаталъ кьижизе ккола. Гьеб гьереси, 8 сагӀат кьижун гурони чиясе къаркъалалъе букӀине кколеб рахӀат чӀоларила, дол цинги кӀудияб проблема букӀун чиясул здоровьялъул, гьебги гьереси буго. Щайгурелъул нилъер кинаниги салафал, бокьа аварагасаса бахъарал, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, асхӀабаздаса бахъарал нилъеца салафал, чӀахӀи-чӀахӀи гӀалимзаби балагьани, дол рукӀана къойидаан 3-4 сагӀаталъ максимум кьолел чагӀи. ДозугӀан гӀакълуги букӀинчӀо, дозугӀан сахлъиги букӀинчӀо. ХӀатта нилъ гӀемер кьижанани, 3-4 сагӀаталъ нилъ ригьичӀого кьижун, нилъер ракӀ кьаби дагьлъун абулеб буго, 40, цинги 45 ударов секундуялде. Доб дагьлъараб мехалъ, нилъер доб капилляралда, яни би кьабизе кӀоларила. Цинги тромбаги ккола, нилъер капилляралги цӀола, цинги инфаркт ккезе, инсульт ккезе гӀемерал проблемаби рукӀун. Гьелъ абулеб буго, нилъ радал рахъани, 3-4 сагӀат кьижун, радал вахъана, кӀиго ракагӀат какги бана, то есть 10-15 минуталъ абулеб буго тохтурзабаца. Дуца цо движение гьабунани, цӀидасанго букӀахъе кьабизеги байбихьула ракӀ, дальше мун кьижаниги доле доб жо унила. То есть аварагас нилъеде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀемераб жо малъун буго профилактикалъун, нилъеца гӀемер хӀалтӀизабунагӀан, ай аварагас суннат ккунагӀанха. Гьале метер уже нилъер тӀоцеб РабигӀул аввал байбихьулеб буго, цинги нилъер авараг гьавураб моцӀ байбихьулеб буго. Гьедасан байбихьун нилъер аварагас щиб гьабулеб букӀара, аварагас кин кваналеб букӀара, аварагас нилъее щиб тӀадкъара. Аварагас суннат гӀемер ккунагӀан, цинги нилъ сахлъиги нилъее дуниялалдаги ахираталдаги букӀун жо буго. Нилъее пайда букӀуна дуниялалдаги ахираталдаги. Гьелъ аварагас нилъеда кинабниги жо нилъ хвасарлъулеб, цинги дуниялалда нилъее зарал дагь чӀолеб жо, цинги аварагас нилъеда малъун тун буго. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, تداووا, нужеца дару гьабе, «затул жанб» абураб унти буго, нилъер лохги букӀуна, лохги тӀад букӀуна, нилъер цо хъал гӀадин жоха. Нилъер хӀайваназул ялъ бихьула дой. Лохги тӀада цо хъал букӀун тӀеренаб. Доле доб хъал стираться уна нилъер цо-цо бакӀалда. Чиясул унтиясан до хъал яги бихъун бачӀун, яги тӀаса ун до хъалха. Доле до хъал тӀаса араб мехалъ, цинги доб нилъеца цо лъикӀ хӀухьел босараб мехалъ, ухӀдараб мехалъ, гӀахьадараб мехалъ, то лохкия дугъараб мехалъ, доб цинги лохкия хӀунсун унтуле, цинги унти букӀун добха. Аварагас абулеб буго, гьеле гьеб унти бугев чи, гьединан то постоянно лохкия то унтулеб, цинги гьелеб хӀунсулеб, гьелеб унти бугев чияс дару гьабила къистӀалдалъун, ан къистӀин абун те лъалха. То букӀуна, хенар жо букӀуна къистӀинги абун, цинги добги зайтгиха, ай затуналъул оливковое маслоги долъул гьабулеб дару букӀунила, хасаб даруха. Доле доб кӀиябго, цинги доб къист хенезеги хенон, цинги доб зайт гьатӀолъги жубан, цинги доб чӀикӀиз бугони, гьекъез бугони доб хӀалтӀизабуни, доле доб пайда гьабулин абул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цоги хӀадисалда абул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Нужеца дару гьабе гӀачиязул рахьалдалъун». Ай, рахьги нилъе лъала, нилъер щивасул кӀатӀа-тӀамил гӀачиявги рукӀана, анчӀ вигадна гьечӀин гьаб нилъеца гӀачиявги нахъ гьаруна, дузу махӀги бейчӀо, цинги руччабаздаги речӀчӀичӀо, русабаздаги хьихьичӀо бихьиназ, дузие херги гьабичӀо, кӀатӀиги чӀезабичӀо, цинги доб бугеб мехалъ сахбокьо махӀги букӀунан. Цинги тӀагӀинаруна гӀачияв кинацгун абухъуха, цо-цо час хутӀизан. Долъун нилъеро къо камичӀого хӀанги букӀана, нахги букӀана, цинги чистый, гьебго тӀорахь букӀана, гьебго нисо букӀана, цинги рахьги букӀана. Рахьалъул хъанмухъчаги абуан, цинги рахьда чурпа бацӀи-бацӀиял, цинги макарона, цоги жо абуан. То есть нилъер хӀалтӀизаб букӀана рахьха. Щивав чияса рукъо хӀалтӀизаб букӀана рузман къоялъ, то гьечӀищасе нилъеца кьезги кьуна дов, щивав чияс къватӀибха рузман сордоялъ. Аварагас абургунас хӀалтӀизабила цинги рахь, гӀакда рахьха. Нилъер лъаварав нилъер бичун босулахь сундугьалиха. ТӀуда «Бурёнкан» хъваматаниги, цогиян хъваматаниги, анчӀ рахь абу рахь гьечӀо букӀунила, тӀорахь тӀорахь гьечӀо букӀунила, бокьаралъ бокьар гьабул заман бачӀун гьечӀеха. Жиндир хьул бугин абул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьас гьелеб рахьалда жаниб цинги сахлъи гьабилин ханилъе, лечение, сахлъи гьабилин. Щагурулъ гьеб рахь гьеб гӀакдаца, гӀачияца, цинги цебесан батар хер кванан-кванан, доб щияб хер нилъе лъалха даруда букӀун, гӀемер хер букӀун дарудазул. АнчӀ хасго заманалда нилъер интернетасан нилъер бахъун реххол, бокьарар нилъер мер хьунеб букӀа. Къоркъо тӀамахас бахъара, гӀабкӀи тӀамахас бахъара, цинги зазас бахъара. Доле дулъие щияб жолъ абу: гьаб дару буго, гьаб дару буго, гьаб дару буго. Доле доб дару бищин хер кванал гӀачияцха. Доле доб херадасан бачӀун жоц кванал жосан лъугьунелъиза доб рахьиха. Нир хьул бугин абул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ила Аллагьас гьелеб рахьалда жаниб дару гьабилин, бугинини жанибха, анчӀ хьул бугин абура, аварагас абура, доб бугин абуржаха. Щагуралъул долъ кинабниги хер кваналил. АнчӀ бигьувареб ядовитый хер букӀин мевалатулъ кванаваребха, а дуда жанниго Аллагьас лъун букӀуна, цинги пайда бущин хер кванайсха. Доле доб харитасан лъара рахьги, рахьасан лъарщин пайда бущин, нилъес бицанха, нилъер черхалъ пайда бугеб, цинги къваранщин витаминалги, железабиги, цинги рахьа жанир рукӀун. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нужеца нужерго ургъел, пашманлъи, къварилъи дуде нахъ гӀунтӀизабе садакъаялдалъун. Ачияс тӀад аруал ккун буго, пашманлъи ккун буго, то къварилъи ккун буго, доле доб бичизе. Нужеца доб рекӀелъас босе, ургъел босе, цинги ургъел инабизе, хӀакъикъаталда ургъел буго чи чӀвал жоха. Цинги анчӀ учёнасги доказать гьабулеб, цинги гӀемерисел ккарал квеш унтабиги, цинги ракӀ унтабиги, гьел гӀемерис абул букӀулеб ургъелалъа, цинги нилъер тӀацӀалеб пашманлъиялъа, лелъги кколел ругиналха. Нилъер иммунитетги эб ургъел-пашманлъиялъа нолет инабулагӀун нилъерха. КигӀан нилъер иммунитет бачӀинабуле жо квананаги, эб ургъел-пашманлъиялъа доб цинги гьечӀ гӀадна нолет ккидабулеб доб. Садакъа кьин абул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ургъел-пашманлъи нужер рекӀелъаса ине, садакъаялъе щагуралъе тӀадна Аллагьас нужер тӀаде ккараб захӀмалъи, къварилъи гьеле гьелдалъун борхула. Ай, нилъер тӀад бачӀараб захӀмалъи, къварилъи, ургъел, пашманлъи нилъер садакъа къватӀиб кьеялдалъун Аллагьас нилъер тӀас борхулел. Аллагьас нуж гьеб садакъа кьеялдалъун нужер тушманасде тӀаде бергьенлъиги Аллагьас нужее кьола. Нилъер тушман кӀиго батӀи гьоха. Нилъер вихьулев тушманги вукӀуна инсанасул, нилъер вихьуларев тушман шайтӀаб доги вукӀуна. Доле дов кӀиявго тушманас тӀаде Аллагьас бергьенлъиги нужее кьелила садакъа кьеялдалъун. А садакъа кьеялъул цохӀо, а садакъа кьуна, нилъер тӀад буго, цо садакъа кьунани, цинги 10 кири щолминав, цинги 100 щезе, 1000 щезе, доб кириха. Амма кириял тӀадеги пайда бицуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Нилъер ахираталда букӀине буго кириялъул бицинчӀого, доб манлъичӀого, доб нилъеда боцӀи-малда лъолеб баракат доле, доб балагьичӀого, цинги нилъер тӀад балагь, къварилъи бачӀин бугеб доле, доб тӀас босулеб доле, доб манлъичӀого, хӀатта нилъер тӀаде ккараб ургъел, къварилъи, пашманлъи, захӀмалъи доле тӀас босулел доб, нилъеца садакъа кьеялдалъун. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нужеда лъалищила гъалбацӀалъ, гъалбацӀалъ жиндирго ахӀде букӀунариха, долеб ахӀдеялда жаниб магӀнаха, дол щиб абулеб бугали. Дол абулеб бугила: «Аллагьумма, я дир Аллагь, дуца дун цониги лъикӀав чиясде тӀаде тӀамугин», абулел долха. Гьедуб дугӀа бугин дулъе гьабулел, доб ахӀдеха дулъу дугӀа бугила, лъикӀав чи вукӀунариханчи, Аллагьасе лъикӀав, Аллагьасе вокьулев, цониги гьеледин чиясде тӀаде жиб тӀамугин дуца. Ай, дид нухда дов чӀвазавуге, тенги, нагагьлъун вихьани, тенги, дид дир кӀаладалъун, тенги, дир движенлъ дов чӀвазавуге, дусе зарал гьабугин абун гьару букӀун доб гъалбацӀалъха. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, къиямасул къоялъ кинабниги ракь имуги бугила. А къиямасул къоялъ нилъер руго гохӀал руго, мугӀрул руго, щобал руго, кӀалал руго, гьанаб сахав кӀалас щущазе билуг, гьаниб майдана билуг нилъер ракьалъухъа. ЦохӀо машгидал ругеб бакӀал хутӀун абул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьеле машгидал ругел бакӀал Аллагьас цинги цоцалъ къазе ругел дов. Ай дандаразе ругила дов машгидал ругел бакӀалха. ГӀалимзабаца телетӀасанги абулуго, ил машгидал ругел ракьалъ лъу магӀна батизе бегьулила, алжаналъу, гьеле машгидазул анчи нилъер, примерлъи, росулъ 12 машгид буго, цинги 12 машгидал чан нилъер, цинги содихъ куматаниги гьеледан жо, гьеб алжаналъу букӀин бугел ракьалха. Ай, дунал тӀа чан машгид батананиги, доле доб машгидал ругеб бакӀалъул доле доб ракьха алжаналъу букӀин бугин. МагӀна батизе бегьулин абулуго гӀалимзабаца лъу магӀна. Цо гӀалимзабаца абулуго, яги лъу магӀна батизе бегьула, гьеле гьеб машгидабаца нилъее машгидаде рачӀун рукӀарал, какде рачӀунал рукӀарал чагӀазе нугӀлъи гьабизе ругила. Цинги хӀатта цоги-цоги хӀадисатги букӀуна, нилъес киб хъул сужда гьабунаниги, гьеле щибаб сужда гьабураб бакӀалъ нилъее къиямас къоялъ нугӀлъи гьабула, дов ракьалха жинда тӀад гьев чияс, цинги гьадин чияса сужда гьабунинги абун. ХӀатта абулуго, муъминчи хвараб мехалъ, доле дос сужда гьабулев вукӀараб бакӀал гӀодулила, анчи доле дов чи анинги амуха. Цониги чи жинда тӀас сужда гьабукӀараб доле дов анинги амун, хӀатта ракьцин гӀодулел. ХӀатта зобги гӀодул муъминчияс хадуб, цинги досул лъикӀабщинаб гӀамал эхед бахун букӀараб, доле дов зобги гӀодулел. Яги абулуго, гьеле гьеб ракьалъ нилъее шафагӀат гьезбегьула. Ай, нилъ гӀемер машгидалъ хьваданани, доле доб машгидалъ бугеб ракьалъ дов хьвадур рукӀарал чагӀазе къиямасеб къоялъ Аллагьасда цебе шафагӀат гьабизе бегьулел. Ай, дос Аллагьасда гьаризе бегьулела, я БетӀергьан, цинги гьав чи дир жаниб гӀемер вачӀана, гӀемер сужда гьабуна, гӀемер как бана, цинги гьасие шафагӀат гьабун, гьав алжаналъ витӀин абун, шафагӀат гьабизе бегьулин абулуго гӀалимзабаца. Нилъеда, нилъер кӀи-кӀи ракагӀат барщинхъа, цо-цо галанихъун лъола, добехун лъола, доле дов буго. Нилъеца доб сужда гьавлакъа гӀемер гьабиз гьабулчӀоха. Додинаб сунат гьабуго, цого бакӀалда чӀун, цинги кӀиго ракагӀат, то есть кӀиго как базе лъикӀаб гьечӀо. Акали цебе лъела, нахъ лъела, цинги квананиса квегӀес лъела, додинан, цинги цо бакӀал хисизе лъикӀаб буго. Яги гьоркьоб цо щиб бугониги абизехъа, субхӀаналлагьин абуниги, алхӀамдулиллагьин абуниги, гьоркьо кӀалъазе кӀалъайчӀого, кӀиго сунатаб как цого бакӀалда базе лъикӀаб гьечӀо. Гьоркьоб кӀалъаябизе ялъунани цо зикру бачина гьоркьоб. КӀиго ракагӀат какги бана, ункъо ракагӀат бал буго, хадус кӀиго ракагӀат баледе, эхед вахъине цебе «АлхӀамдулиллагьин» абилаги, «СубхӀаналлагьин» абила, цо щиб бугониги абила, доб батӀа-батӀа гьабила. Гьеле батӀа-батӀа гьабул бугонани, нилъеца гьоркьоб цо щиб бугони абулги бугонани, доле добго бакӀалда как базги бегьулила. Гьес нилъеда рихьула, цинги рузман къоялъ рукӀуна, цо-цо гьадан как бачагьи хису, гьаванихун нахъуна, догьанихун уна, дов кӀиго уже сунат балмехалъа. Дов нахъ хисичӀунги бегьул дов кида, нилъер кӀиго ракагӀатги бан хадуб, цо жагӀаги абунани гьоркьоб, нилъеца кӀив какада гьоркьоб, каламалъ абунаниги, то есть тасбихӀ гуре букӀа, зикру гуре букӀа, цо рагӀи абунаниги, ялъунани зикру бачаниги, доле добго кири дулъул сохраниться гьабулцинги. الحمد لله رب العالمين